Hacemos aquí el juramento al equipo. Sigan jugadores, por favor. Ya cambien. Sigan, por favor. Señores deportistas de la selección profesional de San Roque, ¿prometen ustedes defender los colores de su selección y dejar la última gota de su esfuerzo en el campo de juego? Bravo. Mama mesagutami ña purichishpa kagripan, mamakukuna tiyanakupankichik, chaykuta ña mikushpa, tiyanakushpa, shinallata ña shikanyarinkapak mashikuna. Gracias a todos.